Selamat pagi. Bertemu lagi di channel R9S. Okey, kawan-kawan, hari ini saya tunjukkan ya penyebab ni. Ini kereta ni tiada hon. Ini dia punya steering. Jadi, sekali saya cek, kabel dia putus ini. Kabel dia bersambung di sini. Dipatri. Jadi, putus. Jadi, saya akan sambungkan balik kabel ini di sini. Inilah penyebab, salah satu penyebab hon kereta tidak berfungsi. Wayar putus. Kawan-kawan, tengok ya. Jadi ini, yang ni dia, ni kawan-kawan, yang ini dia bersentuh dengan yang ni. Ini tidak jelas kan. Jadi kabel ini dipatri di sini. Baru dia sambung di hon kereta. Sambung di sini. Putus kabel, kawan-kawan. Okey, kawan-kawan, ini saya sudah buka. Jadi kabel ini saya akan patrikan di sini. Jadi yang ni akan bersentuh di sini. Okey, kawan-kawan, ini saya sudah patri. Okey, kawan-kawan, saya sudah sambung. Jadi hari ini saya biarkan dia panjang ya. Okey, saya pasang sekarang. Okey, kawan-kawan, sekarang sudah siap untuk repair hon ni. Okey, saya test ya. Okey, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, bye-bye.